Sì, nono, l'ho catà la machineta, ok, l'ho catà, va ben, ok. Adeso vedo come la funsiona, va ben. Speta, scusate parché el nono el vol el vino. Alora, la machineta del vino, vedemo qua come la funsiona, ecola qua. Schisa el boton par parlar co la machineta. Bene, oh, ma vin bon che no sa mia da tapo, speremo. Alora, bonasera. Bonasera, Giandone. Bonasera. Che facia da goti che hai stasera! Oh, guardate la tua, cioè, che facia da goti, no ho bevuo gnente. Ah, ho capito. La sera leoni, la matina giandoni. Va ben, afari tui. Che vino? Che vino vuoi? Vedemo che vin gheto, che vino avete? Ah, qua siamo mejo de un'enoteca. Bene. Ghemo de tuto. Ok. Vin bianco, vin roso, vin rosa, vin moso, vin fermo, vin sta fermo, se no te pianto come un ciodo. El Lugana, el Luganega, bollicine, bollicione, bolliciaze, prosecco incendiato, classici, superiori, liceo, terza media, el paso, el ripaso, el ripaso dopo che adeso ho da fare. Ghemo el recioto, diglielo a tuo pare. El champagne per brindare a un incontro e el vin nel cartone, quelo che sa da tapo. No, no, te me dai alora una botiglia de bianco, una de roso, fame tastar lì el prosecco incendiato, che el dovaria eser bon, me sa. Sentiamo. Bene, ottima scelta. Grazie. Una de bianco, una de roso, un prosecco incendiato, un ripaso dopo e un recioto, diglielo a tuo pare. Va ben. 75 euro, caro il mio bel Giandone. Quanto? 75 euro? Ma si fuori, masa schei! Eh? Senti qua, cervelletto pieno di mosto. Oh, oh. Se vuoi il vino alla domenica sera, costa questi schei qua, e se no ciapi su la tua bella damigianetta e vai in cantina dal bacanoto. Ah, va ben, no, no, ok. Oh, te ghe rason, va ben. No, go solo un novantino, però, go solo, me dasì el resto, speta, meto qua, ecoli qua, 90, go solo un novantino, eco qua. Me dasì el resto, per piaser. Mi dispiase, testina che sa da tapo, ma la macchina non dà resto nemmanco se ti bevi un sgurlone di asedo senza fare la faccia da caco ciuciato e poi ti mangi una sboconata di sale grosso e un panino con la sabbia. Come, un panino con la... Mi dispiase. Sì, ho capito, te volevo dire, va ben, insoma, posso tore il vino? Ah, eccolo qua, speta, eccolo qua. Bon, dai, manco il vin che l'ho. Beh, grazie intanto, arrivederci, dopo tolgo le altre bottiglie, grazie. Arrivederci, arrivederci. Cervellino che contiene solfiti. E salutami quei quattro diversamente astemi della domenica sera e spiegagli a Gigi Vesentini la differenza tra vin de pomi, vin da vassello e vino con le bale. E alla Angela Buoloni dici che se viene qua ci regalo un litro de quel bon. Va ben, va ben che lo dico. Grazie, tanto col vin pal nono. Ciao, ciao, ciao. Beppe Bifido! Grande.